Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa noongom. Indayaan niso oshki-ikidowinan noongom. Ahaw, ingo oshki-ikidowinan, maawanjii'idiiwigamig. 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 Weweni idan. Maawanjii'idiiwigamig. Ahaw, giinitam, weweni idan. Mii gwayak. Haw, idan. Maawanjii'idiiwigamig. Giinitam, idan. Mii gwayak. Bababiganda. Maawanjii, maawanjii'idiiwigamig. Giinitam, bababiganda. Mii gwayak, giminotaagoz. Ahaw, niizh oshki-ikidowinan noongom. Weweni idan i'iw. I'iw niizho-ikidowinan noongom gaa-onjidaa. I'iw. Mazinaatesewin. Mazinaatesewin. Mazinaatesewigamig. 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 Ahaw. Weweni idan i'iw. Mazinaatesewigamig. Ahaw. Giinitam, weweni idan. Mii gwayak. Ahaw, idan i'iw. Mazinaatesewigamig. Giinitam, idan. Mii gwayak. Bababiganda i'iw. Mazinaatesewigamig. Giinitam. Bababiganda. Mii gwayak, giminotaagoz. Ahaw, niso oshki-ikidowinan noongom. Endaayaan. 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 Endaa, endaayaan. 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 Ahaw. Weweni panariyo. Weweni idan. Endaayaan. Giinitam, weweni idan. Ahaw, mii gwayak. Idan i'iw. Endaayaan. Giinitam, idan. Mii gwayak. Ahaw, bababiganda. Endaayaan. Giinitam, bababiganda. Mii gwayak, onizhishin. Ahaw, ingo oshki-ikidowinan noongom. Maawanjii'idiiwigamig. That's our community center. Community center. Maawanjii'idiiwigamig. Ahaw. Niizh oshki-ikidowinan noongom. Giwii-ayaamin mazinaatesewigamig. I'iw mazinaatesewigamig. That's our theater. It's like a movie theater, or it could be a play theater where you go see plays. A theater. Maagizhaa go mazinaatesewigamig. Mazinaatesewigamig. Ahaw, niso oshki-ikidowinan noongom. I'iw endaayaan, my home. It's the place where you eat, you think, and it's yours. Endaayaan, my home. Endaayaan, my home. Miinawaa ikidon, endaayaan. Ahaw, mii sa iw noongom, miigwech bizindawiyan, giga-waabamin wayiiba.